Stwi na gārban ast teinū karwalkai. Grummisna, wissan grummei, kāigi garbs ast pilns en naseīlins, būtins, wisawīdiskans pametlans. Pametlans. Šis stabs ast spārts kīrsnis, kāigi anksja, kāigi widāimai. Sta biskin senākin ast teinū widāi, kāigi galīmban stwen. Enīmumni ēitwei sirzdau stabbans. Šāi stabāi ni ast līkutai, be stabāi deznimai ast ikāigi tekstai, kawīdans mazīngi skaitātun. As mēri, stwi as wīda stēisan malnīkan pēdan anga slaidan. Ast, ast. Biskin gillu, arwiskai kāigi malnīks entreppuns en stabban, kaddan stabs dabber bēi ikāigi zinks.